شوف، شوف، شوف. شش قطع من بروز؟ شش قطع، شش قطع، شش قطع. ست قطع. ايه، انا البطانيات بالنسبه. انا ما بدي. الله يكفيني. بس شوي، ماما خليكم هون بس. الورقه. واحد، يعني، واحد يجي. ما اريد اخوي، انا واحد. الورقه وين؟ هذول ما اريد. وين الورقه؟ تعرف منه يا، جايب كل الاوراق.